Abüdongba Jisu Khrista chomangnü thali ihsa khyang amüsa nyümong arangcheh khikeh müwajüko. Ihsa lümdümba Tsingrangba khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Ala tsü hiba amüsa nyümong la abi mübünung shulüm hiba kuyang khütoi künyang longpinü ro pümrong. Khütoi amüsaba kuyang müro chenge ku papa la, ako mükyah müdüm papa la dangkhidangnangnü Tsingrangba yu khüdu nyinung shulüm yingyaro nührü apüm yang Khrista la amüi salüm hirore. Hiba nyümong khu ihsa apüm Tsingrangba-nü müwajünung. Limih shutsanü tusü nguchinung mükohchonü nguchi dikehbanung shulüm ihsa apüm nengla ihnü dangkhidangnangre. O amichahba ihrü khümje jübong akohrü kang Tsingrang, nü amüinü chomang nü yanglilüm nü ihrü khütang tro khümcho müwajüro ko nü neng ala sire. Hapta ayung la ihrünü nguchi mücho tsü mücho nünü yanglilüm ihrü khyang mülang pehjüng. Nü nenglanü nü chah yudsirüti khütoinü ade nü yu khüdu nyichonung shulüm dangkhidangnang yingyaro. Ihrü nyüpa müipi khyang nünü tase lümlong mükhakehjüng, amnü nangku khangdujüng, amnü lasih king khangdujüng, ako nü chahnü amüwanung amüla ngunung. Uwa Tsingrang nünü ihrü hothing trong rükong. Yudsirü khütoinü nünü müwajüba kuthsi lanü künyang longpinü hironü mübü liro. O Tsingrang nünü arüh ala müwajüng, ako nü Khrista rü lithro nengdang nguchi atsa nguchibanung nünü mütozah trong. Khütoinü jüngyenge. Ajünung müliko kheh shero pümro, ako dangkhidangnang nü chahnü amüwanung khyang yese pümro, amüiba uwa, nünü arüh tsüta apüm chikhing, nünü trong ko rükong. Khrista kheh la, hiba yu khüdu changdabanung shulüm ko nyichonung shulüm, amnü amüsa langnüba tsiyo, dangkhidangnangre, nü lümchoroh-i du thsaang. Amen. Chenge ihsa te Tsingrangba yu khüdu changdanung throchehba yunü Paul Arabia la ako hütsü chah jükeh ko Tsingrangba yu khüdu ihsanü changdanung müküpnung. Arabia ako khode yoro hi Palestine limih lanü mahkhang lang Jerusalem ko yonung, mahkhang Damascus ko yonung, hütsülanü mile tsi khüdu jowaba khanglang, Egypt li aikya khu jowaba lile, ako ihsa apümnü khümüdeo, hütsüla khürüla voting ko linung kohle, hütsüeko Arabia la Paul-nü tu nguchicho hütsü nengdang Tsingrangba yu khüdu nyichonung müküpnung, azengtacho khüdu Galatiarü akhi khüdu arüh thüre münga lanü thüre thünye tashi tsü hiroh-i khinung. Galatians chapter 1, verses 15 to 17. Tsingrangba yu khüdu ihsa apüm nengla hiroh-i khire. Ta ih müsuro denü, Tsingrangba-nü abi achomang la ih throchehcho. Ko abi dikehnung ih tsicho. Ihnü yangpirü te abi nengdang yuse atsa tsingyu sohnung nengdang, abinü ih te atsudhre mishanung thongchehde, ihnü sü yanglangsü tsingdhingnung müwü. Mahkhang ih müngu riwürüti te shirütanung Jerusalem langsü müwü. Ta ihnü Arabia lang wücho ko hütsülanü Damascus lang rocho. Arüh thüre thünye tsü. Mahkhang ih müngu riwürüti te shirütanung Jerusalem langsü müwü, ta ihnü Arabia lang wücho ko hütsülanü Damascus lang rocho. Abüdongba yu arangcheh yuchirüti abinü ala müwajüng. Hiba yu la jükeh ko ihsanü Tsingrangba yu khüdu nyichonung müküpnung. Alimih la lasih thsamülarü yola adiuba nyü khüdu lile, ako hütsü aparü mah ta Paul. Khüta ko Paul te lasih thsamülarü yola adiuba ko tsicho, ihsanü khüdu khanglang khüdu thingwünung. Nü khüdubi Paul kyo aneng mütsi müla jüde Saul ko tsi bekhyah, amünyi la alongdi müli, Khrista yurü thsanung müli, amünyi yurü thsanü, amünyi nguchi la du nyümong mükhu, Abüdongba Tsingrangba thacha chabepü, amünyi yurü thsa, wüliro liko rachiko. Saul-nü yudsirüti adrong khingchiko, adrong müpsehko, adrong abinü amünyi shitbako, Abüdongba Tsingrangba nyümko, Abüdongba Tsingrangba chahnü amüwanung ngure ko abinü münyicheh. Abüdongba Tsingrangba nengdang nguchi amütsa nguchiba, yudsirüti nyümüseba, yudsirüti khingchiba, yudsirüti nengdang nguchi amütsa nguchiba. Ako Roman sobai chahnü amülaba khyako, vali roliba abi müpa müdingnü, government amülaba khyaba müpseh khingchirü chiba tsü bole. Ta nyümong khüdu Reverend Paul arüh pyalang wücho, yukheh arangcheh ihsanü Bible la Galatiarü akhi khüdu arüh thüre münga lanü khiding wükhang khütang tsitsa ngure. Nü chahba, nü mülingeba lümnung kohle. Nü amünyi shitaba, Abüdongba Jisu Khrista jingte amüko nguba, shangrü müyangrü jünirü ko aro lirü apümnü mükhi mücholeba nünü lümko linung kohle. Tsingrangba-nü nünü nguchicho atsi atsa müdhele. Abüdongba Tsingrangba-nü nyümong mükhu nü müinü chomangcho khali, nünü nü akang titang mülüm, nü akang ating la amünyi yurü tsü nyümong mükhu amünyi la du künyang kashi liroko. Ta Abüdongba Tsingrangba-nü abi yanglih shulüm nü müi, nü nengdang lümchung atsa chong yoba jüba, nyümong khüdu la khüta khüta ihnü hitpi la, mahkhang lang hiwih la, i nengdang münüm thsarü, i lu la mongsohnungba yuje la ihnü throchehnung eba nyümong mükhu nü yingyacho. Abüdongba Tsingrangba lümchung tsü nü atsa kangsohnung nengdang, Abüdongba Tsingrangba lümcho tsü nü mülichikonü akang la amüwanung amüla ngucho du mah pü, abi nengdang nguchi atsa nguchisohnungba, Abüdongba Tsingrangba yanglih nengdang yuje la yasohnungba Abüdongba lümchung lichoe. Ako ihsanü hiba yunü lanü nyichehnung. Khütacho, Paul tsü lasih thsamülarü yola adiubae pü tsijecho. Ihsanü khüdu khanglang khüdu hila yangchiwükhang, number one. Akhodiba la, khode Saul Damaska langla abi yudsirüti khingchinung tsiyade, Abüdongba Tsingrangba-nü abi tsicho, Reverend nguchi akhi takula khütang tsitsa yo lile. Abi kuri lanü shocho abi ngasecho, ako abi nü atobecho, Abüdongba Tsingrangba achomangnü abi torü müthehchehcho, ako abi lasih thsamülaba khanglang nguchi amüla abinü nguchicho. Lasih thsamülarü yola, adong deuba, adiuba, Reverend Paul, ihsa apümnü müdhe lile, akhodiba la abi limih la missionary yola adiuba thsacho. Akhodiba missionary, ako missionary yola müsi mülanü Reverend yola lüpchola abinü mütü müringba yujeba la apunü nüko atsiba bekhyah ahiba akang Saul thsadesü, yudsirüti apüm müpseh, yudsirüti apüm khingchirü chibasü, abinü, abi mii hütsüroh-i parünü khingchinung eba trahba thsako, mahkhangnü ringba thsako, ta khode abi lasih thsamülacho, abinü Abüdongba Jisu Khrista nengdang yuzi thsanü missionary nguchi, riwüsohba nguchi, arangcheh nguchicho. Number khüdu. Number anyüla, khode thingrünang, asih azengtachola, abinü lithro adrong müsuchehjücho. Lithroti hütsütoi müsuchehjüba, ahiba Saul bekhyah abinü lithroti yangwüli, yudsirüti khingchili, müpseh liko thsaba apüm abinü wüko thingcho du mah pü, lithro asih, asih abinü müsuchehjücho. Ihsa apümnü yukheh müdhe lile. Asanguba la, mülingde nübide ako lithro yang abinü wakha adrong thrahko. Asih azengtachola, khode ihsanü khiding würünang, Reverend Paul-nü thrahba wakha adrong wüko. Abüdongba Tsingrangba-nü tsichehba nyitsarü khüdu, abinü lüpcho müdheko nyichehnü nguchichonü, abinü lithroti yang abi khüta amüwanung ngucho, ko abi roh-i amüwanung la yuje la tsehsohnung changlang, dangkhidangnangnü nübi akang mülichisohnung, lithro ko amülung yudsirüti mülichisohnung, abinü lithro adrong yang ako nübi yang wüthra thrahchoba ihsa apümnü müdhe lile. Amüyula ihsanü adesü khode thingrünang, ihsa yangpirüti yang yuse atsa himüchiba, ihsa hi alongdi müli, yo-i khangla akyacha müli. Abüdongba Tsingrangba-nü Jihudarü du, Israelrü du, nücheba, ihrü nengdang. Abüdongba Tsingrangba-nü nguchi amüla nguchinung e. Tsingrangba tsü ihrü nengdang du mahla, yangpirüti nengdang la mah ko, Israelrütinü lümcho, ta khode, Abüdongba Tsingrangba tsurü Jisu Khrista limih yang rocho. Ako abi rokonü khode, Abüdongba Jisu Khrista-nü Paul dsichehcho, hiba yuse atsa tsü Jihudarü nengdang du, Israelrü nengdang du mah ta, yudsirü, yangpirü apüm nengdang e, ko abinü. Yangpirü apüm yang, hiba yuse atsa tsü hi müchicho, hütsü khunü chünye ihsa, yangpirü, ihsa Israelrü mah ta, ihsa mii-nü, Abüdongba Jisu Khrista yuse atsa tsü nyichore, ako akangcheh tsü ihsa apüm nengdang e, ko ihsanü müdhe lile hi, apanü mah ta Reverend Paul-nü, yangpirü apüm yang yuse atsa hi müchicho khunü, chünye ihsa hütsüba amüwanung la, künyang, ninglang yanglih yang wünung shulüm arungnümba amüla lile. Amüngao la, lasih thsamülarü yola, adiuba ko yoba, yuzi tsü. Abi khode, Reverend Paul, abi aneng mütsi müla chete, Saul ko tsiyate, abi lasih müthsa mülaite, abinü khüta yudsirüti khingchicho, lithro khingchicho, hütsüba testimony, yuzi atsa tsü abinü, hiba khanglang, yudsirü ko lithro adrong te wü yuzi thsa yocho. Ih atsiba bekhyah la amüko ngu hita nguchicho e ko. Ihnü Jisu Khrista münyichehde, ihnü abi amüi mütsuchehde, ihnü Abüdongba Jisu Khrista achomang mükhecho e de, ihnü hita nguchicho e, hita thsamecho e, ihnü hita khingchicho e. Abi akang yuzi tsü hi konü, abinü mütü müring ko, bekhulang forward, bekhulang tsing yunü, wüdu wücho. Abinü khingchiba, nyitsarü yang wüko, Tsingrangba yuse atsa tsü yocho, sharing mühle. Abüdongba Tsingrangba nengdang, yuzi thsanungba, ihnü müshare, ih atsiba bekhyah la, amüpsehrü khüdu, ih khüdu binü khürü khüshi, nyitsarü amütsa thsacho, tanye ihnü, chünye, yujeba, yuzi thsare, Abüdongba, Jisu Khrista-nü nü müire ko, nü khümchonung ko, ninglang yanglih nü nengdang yoba chale ko, ako iroh-i, amünyirü, amüpsehrü, yuje müchorü. Hitari akang Abüdongba-nü khingchireba Reverend Paul-nü tsingyurü chimüsucho. Hütsünü abi te lasih thsamülarü yola adiuba ko tsiba tsü hütsü. Hütsü du mah tanye lithroti yang wathrathra de, müling yang wathrathra de, abinü lithro la khüta yuzeng bichiwünung doctrine, church doctrine, hi khüdu binü, abinü, hiroh-i nguchinungbai, hita thsanungbai, hita thsanungbai, deacon khüdu anguchinung, pastor khüdu anguchinung, yudsirü khüdu anguchinung, limih la lithro khüdu anguchinung tu liro hiri apüm tsü Reverend Paul-nü, hiba church doctrine hi dikehjücho, ako abinü nümüsucho, ihsa apümnü müdhe lile. Reverend Paul Damaska lang la, khode Jisu Khrista-nü abi rangcho, khode abinü atobecho, hütsütade, atrodarü jünirü Jisu Khrista-nü müdhechacho, abi ku khürü lanü wünü, abi rungnüm jüba, abinü akhangthu jükonü, abi lasih thsamüla, Abüdongba Jisu Khrista yuse arangcheh, abi te yocho, ko hütsüla khode, abi lasih thsamülacho, abinü Damaska lanü müchong khüdi Arabia lang wücho yocho roh-i. Hiba Arabia hi Damaska lanü achinglang chowü Egypt khunü wüko lile. Ako Damaska lanü mile 100 shiwüre ko yukheh la yonü lile. Mile 100 tsü hütsü rümo-i, kilometer khide la. Ashulai, abinü khütacho Jerusalem lang müwücho, abinü khütacho Bethlehem lang müwücho, khütacho abi Nazareth lang müwücho, yujeba Jerusalem, Bethlehem, Nazareth, hiri tsü yudsirü liba müdüm, ako abi tronungba yo-i khanglang, ihrü khingchirü sü la lasih thsamülaba, adela atsa kangko ko abi trongyerü adrong linung khüli abinü Jerusalem lang sü müwü, Bethlehem lang sü müwü, Nazareth lang sü müwü, müchong khüdi. Kümüdeo hütsü bekhyah gari müliba, kuri la durü shiba linung tsü, akong ase lang ko Damaska lanü, Arabia lang wünungba tsü lang atsa mah ko yukheh la yo lile. Hütsü du mah tanye Arabia la nyitsarü te drong la mühle. Khüdu binü lipi litu akong ase li nyetsa taba müdüm khüdu ta abinü müchong khüdi yudsirü liba müdüm lang müwüpü Arabia lang wücho. Ako abi Arabia lang wüpü hütsüla kang asang tashi abinü nguchimeba thsameba akang ayung Abüdongba nyümba, akang ayung yudsirüti müpse nyüpba senü khingchiba, hütsü nengdang Abüdongba te dangkhidangnang mülangching confession. Ko apu akang dedicate thsanü, apu akang amnüla anyüpiu suronü kang asang tashi mümüdheba limih khüdu Arabia la wüpü abi nguchi, amüla nguchi dikehchoba ihsa apümnü müdhe lile. Hütsü bekhyah Abüdongba Tsingrangba jingte khüta ko ninglang yanglih yang wünung Abüdongba-nü abi khyang lümlong jücho. Ninglang yanglih yang wünung shulüm aronung la nünü hita nguchingnü, hita tsingyungnü ko abi turning center khüdu kyonü Arabia la wüpü kang asang tashi lichoe ko apunü Galatiarü yang thade hi khütang dsitsa yonü lile. Training, missionary nguchi khüdu nguchinung, abi dikehnung nengdang, nguchi khüdu nguchinung nengdang, training khyünung khütang atsata ko atsalang. Akhi amüdherü, nührü nguchi la züdu te, müchong khüdi züdu konü, ala tsü sabaiti, züdu konü müchong khüdi nguchi la züdu tikeh durüba mah ta thsalu khüta kyanung, khüta ko arorüti rangnung, khüta ko arorüti kohchehnung. Mahkhang la saba burüti khütoi, nührü nguchi atsa la yaro, nührünü atsau müdhe lile, nguchi la züdu te, hütsüba nguchi la züdu khüta nguchinung, engineer khirüti, doctor khirüti, nührünü khüta ko khe nguchi züdunü, akhi lümlong atsa nguba tu tsü mah tange training khyükonü atsau la nguchicho kyonü. Nguchi nguyang lüpcho la, Abüdongba Tsingrangba-nü, ji baba baba jo lirü thsachonü, atsau la nyichonung ko hütsü Reverend Paul kyonü, aronung nü thingke münguchi arangcheh liba wünung thsachonü, tsingyunung thsachonü, chah liba amnüti noronung thsachonü, abinü kang asang tashi Arabia la wünü training khyücho. Hiba training khyüde, ninglang yanglih wünung nengdang tu mah tange, khüta konü apu akang müsachehnü, ahiba akang tsü mütsingchehnü, filter thsanü, külüpchehba khanglang tu, abinü, shemüsu wü tsingyunung e, ko Reverend Paul-nü athongcheh amüla khyücho. Limih la Jisu Khrista kang sangreba asangba achangsho du licho ihsa apümnü müdhe lile. Kang sangreba asangba achangsho liba tsü kang sangre training khyüba dunü, hütsüba training khyüba tsü kang asangba achangsho nguchichehko. Ako aunü notsiko ihsa apümnü müdhe lile. I Abüdongba Tsingrangba tikehba hi nührü khürünü müdhe linung, mahkhang la adrongnü mümüdheba linung, B.Th kang müya khicho, Master of Divinity, M.Div kang anyü khicho, Master of Ministry, M.Min kang khüdu khicho, apüm yorütanü kang thünye training khyücho i, B.Th kang müya, M.Div kang anyü, ako M.Min adüzü Master of Ministry, hütsü kang khüdu. Yorüta kang thünye, akhi lümlong, nguba dunü, i youth director lanü tikehko, chünye tashi la kang mükyüpa thünye u, adela, lithro anyü la yorüta la, kang mükyüpa thünye u, tikehba la role. Kang thünye training khyüba tsüsü, yo e khanglang, khüdu binü ai kya du. I khode, Dimapur town la, nguchinung, Sangtam lithro la, pastor nguchinung, khyünung e ko, tsingdhingcho, Tsingrangba te dangkhidangnangko, ako, Abüdongba Jisu Khrista-nü, Dimapur town la, nührü kukhi, dikehnung tsü, atsalang e, nührü bekhyah e, ako khode, Abüdongba-nü amülaba jücho, khanglang he, akonü, nyingchoda konü, dikehrocho, tange, I akang, khüdu binü atsangyangnü jing, tu mümüdheba akang. Town khüdu la dikehnung tsü, khüdu binü phamüling. Athu anyü apüm yola nguchinung bai, hütsüko ihnü. Akhudi, khode i nguchi la zürocho, deacon board te. Bekhyah anyü changsanü, ihnü sudi chingkonü, khüdu bi nyümong, mükyüba khüdu, fasting kyo thamcho, adesü thali nyümong thare, fasting khyücho, apüm yorütaba nyümong sangreba khüdu. Chonu khüdu, hiba town la, ihsa lithro la, dikehnung shulüm, chonu khüdu, prayer and fasting. Dangkhidangnang nü, ihnü, I nguchila müthaba de dangkhidangnang prayer center la, kupe jebo vanü dangkhidangnang tikehcho, chakang nü kang, mükyeba khüduba, müta yonü, changnang müko müro, nyümong khüdu dusü. Pastor ba changnang chonü ashibülung müro, nyümong khüdu dusü, pastor ba hita chonü, hütsüba, bekhyah tsü müchehcheh choe pü mütsa. Tunüo hiba, lithro la tikehnung, ihnü, nyümong sangre pü khüdu, chonu khüdu, fasting, kong dangkhidangnang ko, zero chonü, Abüdongba nü, hiba, nguchi dashi tsü, I trocho, langnücho, müwajücho, khümchocho, ako chünye dashi I künyang nü, ihrü kukhi, ako ngunü, atsa du sü mühle, tange Abüdongba te tsele nü, lu hi tu yutsanung yo papa, nünü mütro khanglang ko, chonu khüdu, kong dangkhidangnang tikehba tsünü, ade dashi, phamüling tu mütsaba ro yale ko. Shangrü tsüdi, sanü tsüdi. Ashibülung khüdu la, Tsingrangba yu khüdu chonungba tsü, nyümong anyüh mahkhang asang. Dangkhidangnang nü, lümthing, rungnüm nü, Abüdongba chahnü, lümlong chingba, yutsirüti nü tu tsuchehro, yutsirüti nü tu yongchehro. Hütsüba tsü Abüdongba chahnü chingchorü, Abüdongba nü choba, lümlong, wisdom ba tsü, mülikhang la, amüko ngunung thsachonü. Yujeba, ihnü choba tsü, nü yu thsasong ko, nyümong anyüh asang dangkhidangnang nü, Abüdongba Jisu Khrista te tsingdhing nü, wakha baba lanü, lümlong baba baba, khüdanü, khübülung badu, Tsingrangba yu khüdu chore ko, müchong khüdi, ya, ya konü, chore mah ko. Tsingrangba yu khüdu chonung, bekhyah kyonü, abi te, shangrü thsanung thsadale, tsingdhingnung thsadale, dangkhidangnang nü, Abüdongba te yonung thsadale, personal fellowship, Abüdongba te, aronü dangkhidangnang, müling dangkhidangnang, Abüdongba te keda wübüdunü, nguchiti apüm tsü ko chere ko, sanü tsüdi, müling dangkhidangnang hi khüdang atsada, ako Abüdongba Jisu Khrista nü, sürünü, kha khuchecho, müling dangkhidangnang, Abüdongba te achingkeda liro, Paul Roy, Arabia la wüba kang asang dashi, abi tikehnung, abi missionary choni, mütikehde, kang asang dashi, Paul nü, arungnümba licho kyo. Abüdongba Jisu Khrista jingte, nguchiti hi tu checho yo papa. Khode ihnü nguchi ko yoro hi, government nguchi la chang, NGO la chang, tikehba nguchi la chang, tu tu nguchi thsalenge, lüpcho mütikehde nü, Abüdongba Jisu Khrista chahnü, arungnümba khüdu. Lüpcho la rungnüm ko tikehcho dunü, ihsa nguchi ako ngure ko, amüla, tusü mah ko, sekang lu thsanung liko, chakang tsunorü fajing. Mahkhang lang yavi, mahkhang lang shi, no, tsunorü tu mürungnüm ko, lu thsanung lile ko pümducho, lu tsü sünü tangchanung, lu tsü sünü chichanung, fürü arungnümcho, mücha arungnümcho tu müliko, ihsa tsisinung mah arüh tsü. Lu thsanung likhang la, nguchi khüdunü thengke likhang la, tsele nü, dangkhidangnang, Abüdongba Jisu Khrista chahnü, amüwanung chingchonü, lümlong chingchonü, Abüdongba te, kihchinung atsada ko atsalang. Tunüo Paul nü, abi riwüsohba nguchi nguchinung shulüm, kang asang dashi, Abüdongba Jisu Khrista chahnü, lümlong chingcho chah müchikeh, apu akang müsache, ahiba akang apümnü, tsado chilichoba, ihsa apümnü ngulile, hütsünü Paul te, lasih thsamülarü yola adiuba, ako yoba tsü hütsü, ihsa apümnü, ihsa akang, Abüdongba Jisu Khrista jingte, lango khüdu anguchinung likhang la, dangkhidangnang nü, amüwanung chingnü wünung, Tsingrangba yu tsünü, ihsa te khütang tsitsa yolile. Tunüo, hila, Mark khüdu, arüh sangrepü münga, Mark chapter 1, verse 35. Hütsüla, khütang tsitsa, Jisu nü, anüying mütüm khüdula wü dangkhidangnangchoe, pü yolile. Jisu apunü mii, anüying mütüm khüdula, abi nguchi tikeh, yade, abi nguchi tikeh wünung shulüm, anüying mütüm khüdula wücho, Abüdongba Tsingrangba, au Tsingrangba te dangkhidangnangchoba. Jisu nü mii dangkhidangnang khanglang, icha amüi tsurü khüdu, khüta konü dangkhidangnang mükheba, khüta konü abi chahnü lümlong müchingko, icha mülingnü tu nguchi chehnung ra. Nguchi hi tu checho yo papa, konung nung tu mütsa, kuthsi thang chilile. Lüpcho khübülung lile ko nünü lümnung kohle. Tangi ang. Ku thsarünü, kuthsi, lakh adrong, crore adrong khübülung yo papa ku tikeh nge. Ningse khi tsi khüdu mükheba thangela yocho kyo. Abüdongba Tsingrangba nü mütro khanglang, Abüdongba Tsingrangba nü ku thsade tsü mütro khanglang, ating kangpehnung ko. Ako hütsü ako shakang benung ko. Chi hitoi, nguchi nguyang nengdang khapalong yo papa. Ating la, changnang chola nü, lango khizu khiu mütsa chola nü. Nguchi tusü münguchicheh pü, thambenung tsao. Hütsüeko, nünü thingke tu yo paro, nünü thingke yo papa, akodi, longlam, khadi Abüdongba te dangkhidangnangre. Limih shutsa nü konung eko khodesü nünü talam. Abüdongba Tsingrangba nü, nü aronung nguchi tsü tu liro hütsüla abinü mütode la, nü müling nü la mükonung tsao. Nü nguchi atsa la nguko, nü exam jüko, interview la nü pass thsako, hütsüba nguchi nengdang, nünü khütobi fasting kyo thingcho. Nünü khütobi Abüdongba khyang anengse jücho. Nü khüiba post ko khüiba nguchi khüiba dikehba la züducho. Hütsüba nguchi nengdang nünüsü prayer and fasting khütobi kyo thingcho. Amüi shangrü tsüdi, sanü tsüdi. Nü nguchi la ako ngunye khanglang, Reverend Paul Roy. Tsatsanü wüko, longpinü dikehnungba lile, nguchinungba lile, ta hütsü yoba liba jangnü, Arabia lang wükonü, kang asang abinü Abüdongba chahnü, tase chingnü müsacheh, dangkhidangnangnü dikehchonü, achangchinü ako ngu nohlüm khyücho eko. Amüi sanü tsüdi, nü nguchi nengdang khütobinü nü dangkhidangnang anengsecho, Abüdongba chahnü tase lümlong chingro. Adrongnü müdhe lile, nye khüdu aneng George Muller. Hi adrong te nyitsarü khüdu, ako abi evangelist. Khakhu chichonü, Abüdongba dikehrü yola adrong te khüdu. Mükya mütam adrong la wüko abinü tsingyurü chicho. Ako abinü tsingyurü chiba du tsü mah tange. Khüdubinü turü mülirü orphanage center adrong khangthu ko hütsüla director, turü mülirü mürürü nengdang, abinü ku adrong center adrong khangthu yobacho, hütsüla abinü nonü, Abüdongba Tsingrangba, ninglang hiri tsuzarü atsa kangsohcho du mah ta, ninglang yanglih yangnü wünung shulüm, nyümong mükhu abinü tsingyu nohlüm mütsa khyarü, George Muller, UK adrongnü müdhe lile. Hiba George Muller nü, abi hitoi müpa müdingnü, evangelist, tsingyurü chinge, ako abi müpa müdingnü. Abüdongba Tsingrangba yang hiri tsuzarüti mürürü, nü wünung khyanglang, arüh atsau la kangsohnung khyanglang, hiroi müpa müding nguchinge, abinü, abi akang lide, ihsa azengtacho, Bible hi. Lipolanü mishacho dashi, tsi khüdubi 100 times abinü khichoe ko, abi UK la khütang tsitsa yo lile. Müpa müding bekhyah la, abinü tsi khüdubi, khimü khimü la, khichoe rübai. Müthoko, ih Tsingrangba yu yuchiko, ihnü Bible apüm müdhele, Bible hi mümüli dashi la, ih khodesü ashi bulong müronung, Bible mümüli dashi la, ih müyuzinung ko yorü yuzirüti. Khürü linung kohle, parü George Muller nü, tsi khüdubi khidu khingesü abi mümütho, atsau atsau asidu kangnü abinü Bible khicho. Hütsü du mah, tange abinü Bible chalake, aba Tsingrangba yu ko limih shutsa nengdang, lang papa papa thachoba, 30,000 books, abinü waka 30,000 khichoe ko abi UK la khütang tsitsa yo lile. Waka papa papa 30,000 dashi khiba, nyitsarü khüdu. Abüdongba jingring tara, abi nguchi amüla, abinü orphanage center münga dashi khangthu yo papa, hütsüla mürürüti, nyitsarü tsi adrong nü chechoba. Hütsü müpa müdingba du mah ta abi printing press khangthu konü. Hütsüla adesü nguchi müsurü. Hitoi müpa müdingnü nguchinge abinü yocho yu khüdu. Ihnü ade lümkehre George Muller nü hita yo lile. Ih hitoi müpa müdingesü nyümong mükhu ihnü Abüdongba Tsingrangba te dangkhidangnangnü abi te fellowship akehta bekhyah lire ko yo lile. Bible tsi khüdubi dashi lumü lumü la khirü. Apa waka 30,000 dashi khirü. Abinü mürürü kangnungba center münga dashi khangthu yo papa müpa müdingnü nguchirü. Printing press yo papa hütsüla müpa müdingnü nguchirü nye khüdu. Evangelist ko mütam apüm la banü tsingyurü chirü nye khüdunü. Nyümong mükhu Abüdongba te akehta fellowship tsü litu lichoe rübaire. Shangrü tsüdi. Yutsirü tsüdi, sanü tsüdi. Nünü nyümong la, Abüdongba Jisu Khrista te khütobi choda thingro. Nünü nyümong la, Abüdongba Jisu Khrista te khütobi nohlüm kyo thing, kayang re ko yo thingro. Nü office la bamde, ako nü nguchide, khütobi anyangnyevü. Nyüzehchi nguchide. Khütobi dangkhidangnang thingro. Bible khütobi khi thingro. Ihnü nü khonü. Anyangnyü surode dangkhidangnangba hütsü chahku. Ayüplang dangkhidangnangba hütsü chahku. Ihsa dangkhidangnang akong. Dangkhidangnang akong thsarü tsü khüta ko aronung la, Abüdongba nü ihsa tronung ra. Khüta ko Abüdongba longkhonung ra. Khüta ko ijong nguchila, aiya, tsarale, longnyüprale, müsikyang rale ko yochehnung. Kha khuchü müjüba, dikehrü, kha khuchü müjüba nguchila yarü. Government nguchila yarü thsang, NGO nguchiba bala, business nguchila yarü thsang ha, dikehrü nguchila yarü thsang ha, nü nguchila Abüdongba Jisu Khrista zeh khanglang nü pungro hironung ere. Adirü langnürü apümnü müinung ere. Hütsüeko George Muller kyonü. Hitoi müba müdinge Abüdongba te shangrü thsabala, khodesü ihsanü mütsi müku müthsanung. Nü aronung nengdang, Reverend Paul roh-i, dangkhidangnang, Abüdongba chahnü sure chingkonü, tase chingko tsehnungba tsü khüta tsü ko akünyangnung. Reverend Paul Arabia la, konda asang du pümchoe, hapta asang du pümchoe, chonu asang du pümchoe ko, thsanü mühle, ta Paul kang asang tashi, abi akang müsache, mülang beba yangchichoe re. Nyangnyü khüdu, fasting kyo, mülang beba yangchiba epü yocho mii, aya. Konda asang dangkhidangnangnung, nyümong asang dangkhidangnangnung, mükohnungnung ko yorü, yutsirü adrong lile ko. Yutsirüti. Kang asang tashi akang müsache nguchicho khunü, kang asang tashi Abüdongba yangchichehcho khunü, alimih la, lasih thsamülarü yola, adiwe ko, yutsirü la binü la world record la züducho roh-i lile ko Reverend Paul tsü. Ihsa adrongnü Abüdongba Jisu Khrista te kehtanung nü chobepü. Ai kya yutsi khang, ashibülung khüdubi wü khang hütsünü müsikyangrü. Thüre nohlüm kang la, anyübi yoje khang, aya ihsa ya amübüje ko müsikyang berü. Dangkhidangnang khüdubi kyo tingkang, a kyo be ko ko müsikyang berü. Mah ako müyore, nünü khaku je jo khyakang ajasa akhechocheh baha. Tange bekhyah apüm la, Abüdongba te kehta, nü aronung suro thsanung khyanglang, nü tsurü khricho thsa, atsa kangkhangba nü tsurü nengdang dangkhidangnang atsa mükhecha. Tsuzarü atsa kangba nguchila züduba ko akhi amüdhe atsa kangnü, nünü nohlüm kyo roba, Abüdongba te künyangre ko müyo tingba. Limih shutsa, limih lümlong tunü korü roh-i lümba. Yutsirüti adrong lile ko. Hütsüeko, nü phamüling Abüdongba te yonung khütang atsata. Phamüling rode du, Abüdongba te dangkhidangnang. Phamüling tsele, asütsarü tsele ko thsade du, tsatsa ashibülung würü, Tsingrangba yu nyinung kangrü. Asütsarü phamüling, nü rüku khila, phamüling role ko ko yode du. Fasting kyo, dangkhidangnang, kong kyo tingrü. Hütsü khutsibe khanglang, nü ying khüdi wala khüdi. Hütsünü. Atsingurü preacher, adrong te khüdunü, hita yo lile. Yutsirüti apüm yang phamüling tsü lede müdhe du, müdhe chang. Hütsüba du, yutsirütinü, nyümong mükhu dangkhidangnangnü, nü yangchinung e. Akhu tsingyu choba, ihnü ade lümcheh rore. Yutsirüti yang phamüling rodu roba dunü, nünü Abüdongba yangchinung mahla. Künyang likhanglang, amüwanung kuthangchi, jing yobo khanglang, Abüdongba nü chobe, anengse jünung nü chobe. Abüdongba Tsingrangba nü chobeba tsü phamüling mülichonü ko. Asütsarü, alung müzi ayadiba, tsele de du, ihsa apümnü hau, khütanung, hütsüla tara, hütsüla Abüdongba te yora. Abüdongba tsü anangting, Abüdongba tsü atorü Tsingrang roh-i, ihsanü bichirü bai. Phamüling rode du, müngunung roh-i, mümüdhenung roh-i, tsatsa abi te wü yora. Phamüling du sü müli, kukhila amüwanung, mülüm phali de la, Abüdongba khyang jünung nü chobe. Abüdongba te künyangre ko yonung nü chobe. Yutsirüti, Abüdongba Tsingrangbanü ihsa te mükünyangba. Ako ihsa khyang mülang mübechehcheba tsü, hütsü khunü norü. Amüwa münguchehba tsü, atsiba lala hita thsacho khali, mübe ko ko yoba tsü, hütsü khunü mado. Hütsüeko ang, ihsa apümnü, phamüling rode du mah ta bekhyah apüm la, rungnüm Abüdongba te yonung khütang atsata. Nü dangkhidangnang tsünü Abüdongba khüdu chicheh sohnung atsata. Aronung nguchi nengdang khakhu je chonü Abüdongba te tsingdhing tikehnung atsata. Ihsa adrongnü lümre, khode ih tsü lirünang, hütsü akükyama, Abüdongba yangchinung, tsü tu mah norü. Hita du tore tsü parü sü ko ihsa adrong la lümre ko. Ta Abüdongba Tsingrangba-nü la nü lede müi nü lümkeh nü nengdang lümchung amüla chung lile. Amüi sanü zati. Tu nguchi thsalenge lüpchola. Abüdongba Jisu Khrista te ako yoba. Ihsa arungnümba tsülenü linung. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü khyang müwajüba. Nü nguchila müyanung kohle. Kukhi khüdula nü atba aya du thsanung kohle. Nü lu thsarü du thsanung kohle. Ta nü nguchi müdikehde Reverend Paul roh-i ako nü nguchi nengdang dangkhidangnang. Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm mütsa khyünung thsang. Abüdongba-nü jüba tase lümlong. Hi konü khode nünü lu thsaro. Abüdongba-nü jüba amüwanung tsü khode nünü hi konü nü nguchi dikehro. Khode nünü rungnüm jong konü thithong konü nü dikehro. Nü nguchila amüko müngunung ko. Lede künyang longpi ako ngutu wünung. Abüdongba Tsingrangba-nü nü Paul, nü khüdubinü athsangnyang, nü khüdubinü amüpsehrü, nü ih khingchirü akang, ihnü nü müchachonung, ihnü nü mümüinung, ihnü nü müdronung ko Jisu Khrista-nü müyo. Tange Paul akang amünyirü khüdu, abinü khode, Abüdongba Jisu Khrista te kang asang tashi Arabia la dangkhidangnang kihchicho, missionary yola adiuba, abinü lüpchola, kha khujacho, aring atrü müliba, jail kulang wünung, parünü müpsehnung, mütaba, abi tsingyurü chicho. Tsingrangba nengdang nguchi atsa nguchichehcho kyo, Abüdongba-nü nü hütsüta bichinyerere, nü hütsüta müwajünyerere, nü jangjang nü khanglang ta sheli. Abüdongba-nü jünung liba amüwanung tsü, dangkhidangnangnü khyüchong, ako nü nguchi nengdang tsülenü Abüdongba te yoba, nguchiti apüm nünü tu nguchiro, aikya thsang, amüla thsang, sincerity, hi khütang atsata, sincere thsanü, müsichonü nguchingre, dikehre, yujechonü nguchingre, akhanglang, nü nguchila ako ngunung, amüwanung ngunung. Abüdongba Jisu Khrista, künyangsohba chah lakeh, nyitsarü sü künyangrere. Tsingrangba künyangsoh khanglang, nyitsarü künyangsoh khanglang, limih la lide, akünyang tsü hütsü du mürang. Hütsüeko amüi sanü zati, achangka thsa, Reverend Paul, Arabia lang wüba tsü, thsayahiya nguchi. Akhi amüdhe amüla lile, Rome yanglih la abi mümüdherü mühle, lawyer, yukharü, abinü lüpcho müdhele, ta khode abi, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü rangcho, azikyah kang, kang asang tashi, wünü Arabia la, apu akang rungnümchi, Abüdongba Jisu Khrista te, yuje la tsehbadunü, anyingchoba atsa libadunü abi nguchicho, nguchi dikehcho khunü. Abüdongba Jisu Khrista dikehba la akang ayung ako ngun nohlüm khyüchoe, hütsüeko, nü nguchi müdikehde, dangkhidangnang, Abüdongba chahnü amüwanung amüla ngu, yuje la, nyitsarü ko Tsingrangba künyangnung thsa, nü nguchi nguchinü, nü tu nguchila yang, nü tu khüiba position la yang, Abüdongba te yong, ako abi te aro tseng, Abüdongba-nü nü müwajünung, Abüdongba-nü nü tronung. Khütoinü, Abüdongba Jisu Khrista yuse arangcheh yuchiko, Abüdongba-nü, nü akang, nührü kukhi, nührü mülung ala, müwajüng, dangkhidangnangre. O amichahba ihrü khümje chebong akohrü kang Tsingrang, nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Nü jingte ihrü tase müze akang khüdu amünyirü Reverend Paul roh-i, khüdubinü athsanyangnü jingliba. Tange nünü amünyirü müichonü ihrü tsichehko. Hütsüeko yochongi ihrü tu nguchi nguchinge lüpchola kha khujacho. Amüwanung la nohlüm mütsa kyo nü nenglanü künyang longpinü nü dikehnung. Limih nguchi ako ngu nguchinung ko lüpchola. Nü te yo dangkhidangnang nü te akehta bekhyah atsa liwünung khüinü yu khüdu khunü. Ihrünü nyichoko, nguchi kang nguchinung, nünü mütozah ihrü nyeba müipi la siking la take hisong. Nguchiti thüm ihrü adezah shotsi te. Khrista achomang langnüba ihrü apüm te ze lingba. Nü khehla piyocho shiso tsinung shulüm süreching dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsang. Amen.